Loi thlirtu hei zong zong, in rengka chunga lawmthu kin hril vawn hin. Content vlog tiang, vlog comedy thei a vawn hin kin hong thaw ding hi. Mi inphal hei in thil an hong pek ma chu kin va pe ding a chang a. Loi thlir un la, an khongei thlak em em a, mai hi tawpna chang naw nia, a putna chei chang a tia, la hong en zel kin tia, in kan maw, mi hei, an chunga Pathian in sin a thaw ti vel hei ha. La hong thaw zel kin tia, vawn kin kan na chei chang a tia. Chang naw le loi thlir roi. Aw. Mai hi zak a mo ha? Ha? Sawm hi. Mai hi. Muri hi ni nei bei. Aw, muri hi. Do hi nan tia. Mai hi. Mai zak a. Sawm hi. Mai te. Aw, aw. Darlong kai mo. Aw, aw. Darlong. Darlong. Maha. Za ka za u. Le. Hah? Arti tu ente. To, chuang hin. So, la vakin tin in. Oh. Pois, oh. Isa. Oh. Stick. A changin ri thak ki nei no za. Chang tun hin ni fata, ni fata tan bei damdawi no ka. No. A nu hang le ta. Imo pi nang ten ni risel na that mo. Kum ya sai ha ti no ka kai ni. Oh, a changin nek fak in kan mo nin zong. Pu chau am le mi ni to tu ya, mi alu suang de tu mi ni thak thing. Oh. Mi hong te. Oh, mi thak na le ya mo. Lai mo, kai ne te. Ki nu a boi, ki pa a boi. Bai na, mang ka thapa ong ka kai man te mo, ma. San thak puya chang no mo, ki mi chang na ki nu hoi ta na tu. Ki mi ta na boi ta. Ki mi ta boi ta za. Oh, ni tar ta ka te. Kan mo. Nek fak hei te pi kan mo ni si nang mai siam mo. Oh, za. Tak tak ni siam, oh, le. Jing a ri a siam bel kan bel tak tak. Oh. Nek a. Kan si ding a, kan kloi a ma le si ding a. Moi hei te sa ang ka hei te fak ve thei bei imo. An du. Oh. Voksa an du, an san du. Voksa chu an du ti ro. Voksa fak ni ke tu tu. An mak chu mo. Ke ka ma. An san du. Oh. Ke si tu. Voksa ni fak chu ne thoi thei. Tha om a voksa. Am lum hum ne lum mo. Am sim ne lum boi. Them tu te lum ko. Oh. Chim lum ka. Voksa ma. Thil la hong hril chiang hrim hrim ei ti mang. Mai hi a rihming chu Tlangval Moya a chang a, hun sawt ka dam loi a chang a, mangkhin khum bet a, a zun hom thak thei loi, a vai hom thak thei loi a chang a. Hi tiang a nu a buaipui pu chem hom mang ka den dam loi den in a loi om a. Natna rik em em, TB, hri dang dang maw thuak sia a loi nei nawk a, tong tha loi chang loi. An mani nu fate in an khosak ve rek rek a. Mangkhin tual bawm hei, a nai hei thatna zarin, nek fak hei te hei an fak ve an hmu a. Chang ru chu mihriam hi in ruan seng naw a, a nai hei hom hi mi in tak ve em em an chang a. Tual bawm hei hom hin an hang min tin ten hang ngeisak seng ve naw a, in se ding tu hman om naw a, tual bawm hei thatna zara mang ka ta an om a chang a, chang ru chu vawn hin Pathian in hun tha tak a ni pek a, Tlangval Moya va vel thiam dingin, mi inphal hei vawn hin tam ka chang naw hom in, thil nang ni in thlan kin oi a, mai hi, bei hi, a du thin hei hi a hlu em em a chang naw a, bei hlawm te te hei hi, vawn hin a chunga inphal nin loi om chun, hi an nu fa a dinga inphal nin loi om chun, tik lai pein nin hong ruan thei a, Google Pay number hong siak kin tia, ma Google Pay number han nin hong thun thei a, a tam hom, a hroi hom, a poi naw, nin thiam dor dor tu ka pei kut kin hong daw a chang a vawn hin, an nu fa ding hin, an mani hen khongei thlak em em a, in kan mo hma tiang an la om zel ding ei la hoi naw a, Pathian in hong ruan tir a tia, Pathian ringsan in kal phot ei tia, a nai pa Moya Tlangval a chawm pu thin chem le mang ka hin dam loi na om a, a khongei thlak em em a an mani nu fate hin, a nu in a enkol a mang ka chung in, in pei loi chung chung in, dam loi chung chung in, a vai a zun hei an thak a, mang ka ta ni hun an hmang a chang a. Ma le chun vawn hin an mani nu fa ding hin kut kin hong daw a chang a. An khongei thlak em em a. Chang ru chu vawn hin a sponsor pu hi, a rihming, ki khongei tak an ki rihming hi ni hril pek naw roi a tia, a hnina, a ngenna i zak sak ei tia ti ngei tia mu, a rihming hi ching a oi naw a. Ma le chun hi, mai hi, a nu hi ang kin hong tlan chang a tia. Chun, mai hi, chi bei thong te opi. Bei dam roi. Hello. Tun tuma kin hung hman tuma ka te ha chang sia la. Imo Tlangval Moya le mang ka hin, imo tong lawmthu hril thei ni ti bei mang ka han imo. A nu, imo pi nang te lawmthu hril. Ama hi tong lama chika harsatna a nei a Darlong tong hi. A ti hi ei hoi thei no a, ei hoi in zong dek non te a ti hi, a hoi a harsat a. Ma le chun ke lawm an tia, lungril tak an an lawm a chang chu. A lawm an. Ma ka te ha chang vawna kin hun hmang chu. Loi thlirtu hei zong zong, in reng ka chunga lawmthu kin hong hril. Voi ka mai hi suang ei tia mo. Imo mi in, Pathian mi hei in pekna ti ngei ti mo. Voi ka la hong nok kin tia. Imo tangpuina ang ka mi in a loi hong lut ta chang in te. Nang ni hong pe nok kin ti o. Chang no le o. Pa na kal kin ti o.